पंडित जी के गोड़ धरत ही। आशीर्वाद, आशीर्वाद। कहिए, क्या हाल चाल है? बस पंडित जी, बेटौना भा जनते हा, दुई साल होइ गया है, बढ़िया कोनो नाम धरावे आवा ही आपके पास, बढ़िया कोनो नाम धरे द्या। अच्छा, अच्छा, दुई साल के होइ गए ने। चला ठीक है फिर, अब तो नाम धरिन जाए इनके। चला कौनो आज बढ़िया नाम इनके धरिन देत ही हम। जय श्री राम, सीताराम, सीताराम। इनके नाम रखा जाए, नाम बढ़िया मिल गा है। इनके नाम है छेदी लाल। का नाम है? छेदी लाल, ठीक है। अब से, आज से इनके नाम बुलावे के और स्कूले के हर जगह के नाम होइगे छेदी लाल। तो नाम याद कर ले भइया, छेदी लाल इनके नाम है। अरे वाह, बहुत बढ़िया नाम दिया महाराज। का नाम है? छेदी लाल। तो हमरे नमवा से मैच खाई दे। हमारे नाम है मंगरू, इनके नाम है छेदी लाल। बहुत बढ़िया नाम है। चली सबका बताई दी घरे मा। अच्छा पंडित जी, राम राम, चलता ही। आई गया पंडित के हियाँ से लौट के? नमवा धराया कि नहीं धराया? हाँ, हाँ, नमवा धै उठा है। अब इनके जो है स्कूल में एडमिशन वडमिशन करा दी, स्कूल जाए लगे, 2 साल के होइ गा, कम से कम एक आध क्लास पढ़े, पहिले समझे स्कूल जाए के। पंडित जी इनके नमवा धरे हैं छेदी लाल, ठीक है? तो आज से अपने नात बात, रिश्तेदार, आस पड़ोस खड़ोस सब में बता दिया कि हमरे बेटवा का नाम है छेदी लाल, ठीक है? हेलो, कैसे हो? मेरा नाम है टिन्नी। और आपका? मेरा नाम है छेदी लाल। छेदी लाल, छेदी लाल के नाम है वो। छेदी लाल है हमारे। ये बल्ली नल्ली, तोसे तो अच्छे नाम बा हमारे। हमसे अच्छा? हमारा नाम है बल्ली, और तारा नाम है छेदी लाल। छेदी, छेद है तू का? मिला क्लास के बाहर तुका हम, बताई तुका हम, हमारा नाम का बता दे सब भाई। बाहर निकल बताई हम तुका हम। हमरे बाबू कौन नाम धरा देहे है हमारे? बतावा पंडित जी कौन नाम धरे? छेदी लाल। सब चिढ़ावा स्कूल मा। हम जाके आज अपने बाबू से मिले, कह दे हमारा नाम बदल दे। आवा बेटवा आवा, स्कूल से कब आया तू? बतावा नहीं भैया, खाया वाया कि नहीं खाया अभी? अरे ई कौन नाम धरे रहा बाबू हमारे? छेदी लाल। छेदी लाल नाम से स्कूल हमका चिढ़ावा है, हमारा नाम बदलवा द्या। अरे बेटवा, नाम बार बार नहीं बदली जात, नाम बदले के ताई धर्म बदले के पड़त है। और पंडित जी से मिला, पूछा के बताई है तुका, नाम इहे रहे, अब छेदी लाले रहे, इहे चलावा काम। ठीक है फिर, अगर तू कुछ नहीं कर सकता तो हम जाते ही, जौन हमारा मन करे ऊ करब। एके दिमाग खराब है का? अपने नमवा के पीछे काहे पड़ा भाई? काम नहीं दिखात बा, नाम के पीछे। छेदी लाल, इतना बढ़िया नाम धरे पंडित जी, बतावा ले। पंडित जी, राम राम। सीताराम, सीताराम। कहा बालक, का बात है? पंडित जी, जो नाम हमार धरा है छेदी लाल, हमरे स्कूल में से हमका बहुत चिढ़ावत है, ये हमार नाम बदल देते। अरे बेटवा, नाम बार बार नहीं बदली जात है। तू अभी बच्चा हा ना, नादान हा। केहू नाम तो एकदम बढ़िया नाम रखे, छेदी लाल, कदहूँ हेरे न बउआ का, ठीक है? जाए के अपने पहले बाबू लगे समझाए के मतलब। दिखाई चाहे, तोका बदले खुद बदला, नाहीं हम जाता। अरे बेटवा, तू समझदार नहीं है अभी। जा अभी घरे अपने, जा अभी। हे मौलवी साहब, हे मौलवी साहब, हमारा नाम बदल देता, हमारा नाम छेदी लाल से कुछ और रहता, ठीक रहता। छेदी लाल हमारे नाम से बहुत चिढ़ावत है हमका। या अल्लाह, इतना बढ़िया नाम है, नाम क्यों बदलवाना चाहते हो आप? बस हम कुछ नहीं चाहिए, हमारा नाम बदल दिया बस। तो इसके लिए आपको अपना धर्म भी बदलना पड़ेगा ना, ऐसे नहीं होगा। हाँ, तो जौन बदला खुद बदला, लेकिन हमारा इन छेदी लाल वाला नाम बदल दिया बस। तो ठीक है फिर, तो चलो, तुम्हारा नाम आज से मैं दूसरा रखने का प्लान करता हूँ। अब तुम्हारा नाम हो गया है आज से सुराख अली, ठीक है? अब से तुम्हारा नाम क्या है? सुराख अली। हाँ, हाँ, ये बढ़िया नाम लगता है। चला ठीक है फिर, अब से हम सुराख अली हो गए।